Kia koutou kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te lakaga ʻaenī, ʻe fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Ko te ʻaluʻaga pea mo te kumi logo ʻa tātou ʻi te maʻuli fakalaumālie, ʻe tou fakatahi ʻi te kolo ʻaenī ʻo Lavegahau ʻi te ʻapi ʻo te faʻē ʻaenī, ko Sinita Taitusi Toluafe, ko tona taʻu 71 ʻaenī. Sinita Toluafe, ʻuluaki pea ʻe au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki, pea mo te lelei pē ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana, siʻi kātaki pē. ʻE au tuku atu te fakaʻapaʻapa ki te mamalu kātoa, kia nātou kau lotu, pea mo nātou ʻo te fakafenua, pea mo te telituale, pea mo te kāiga ʻaē ʻe haga mai kia tātou ʻi te afiafi. Sinita, ʻi te ʻaluʻaga pea mo te kaku mai ʻo te fagona ʻaenī, ka sisio mai pea nātou ko te kāiga ʻe mamata mai kia tāua ʻi te lakaga ʻaenī ki tou teu, pea kua mahino kia nātou ia te kautahi ia ʻe ke kau ai koe, ko te kautahi ʻaenī ʻo te Tiasolo ʻo Malia. ʻE feala lā Sinita ke ke fakamahino mai pē muʻa kia mātou pe neʻe ʻi ai he tupuʻaga tāfito pea mo tau hū ki te kautahi ʻaenī ʻo Malia? Soana, neʻe tupu taku hū ki te kautahi ʻaenī ʻo Malia, he neʻe au kamata mai taku kei ʻeva tamasiʻi mai te kautahi, he neʻe higoa ko te Fānau ʻa Malia. Pea au pipiki ʻi te kautahi ʻaia, ko Patele Akileo neʻe mātou kamata mai ai. Mo ʻoku ʻu tehina kātoa neʻe gali kei ʻi ai pē kei mālama. Pea ʻosi au ʻohoana ʻi te taʻu ʻaia ʻi te 1969. Ko toku taʻu 19 pē ʻaia. Pea au ʻohoana ai, pea ko taku faʻē pē, ʻe na siosioʻi māmālie pē au. Pea hoko leva ki te 71, kua na ʻiloʻi kua ʻi ai taku fānau, kua maʻu taku kiʻi fānau, pea na kole mai leva ia kia au, kau haga, pe mole au fia hū ki te kautahi ʻaenā muliʻi. He neʻe ko te temi ʻaē Soana, neʻe kita teuteu mamaʻo foki kita tata hū ʻaē ki te kautahi. Neʻe mole foki ʻalu atu pē kita pea kita hū atu ai pē. Neʻe fai ai ni taʻu kātoa, kae sioʻi muʻa kita ia e te hahaʻi, pe feafeaʻi tata taupau ʻaē ki te kautahi ʻaia, Soana. Pea au nofo pē mo taku faʻē he neʻe pule kolo ʻi Lavegahau nei. Kae ko te fafine neʻe pule lahi, he ko Hihifo mo Hahake, pea mo Muʻa nei, neʻe fakatahi pē ia ʻi te fakamamahi fuli. Kae pule te fafine ʻaē ko Ana Malia Tomasi, faʻē lā ʻa Patele Soane. Pea au hū ai leva, te māhina ʻaia neʻe fai mai te fakamamahi ki te ʻekelesia ʻaē age ʻo te Mafutapu. Pea au hū ai, ko au tamasiʻi veliveli ai, kei au finemui foki, taku ui pē ʻaē kei au finemui. Kae ko te kau mātuʻa mo te kau finemātuʻa, he neʻe ko te temi ʻaē Soana, neʻe hoki matuʻa he tahi ia mo finematuʻa, kua hagē foki ʻe fakakaukau mai, kua na ʻiloʻi te koga, pea hoki hū mai Tiasolo. Mole tatau leva ia mo te temi ʻaenī ʻo tātou ʻe tou hū finemui fēia, he ko tou hū mai kei finemui. Pea ʻi te ʻaho ʻaia neʻe ke hū ai Sinita ki te kautahi ʻo te Tiasolo Malia ʻi te fakamamahi fakatahi ʻaia, te tokotokoni atu pea ʻo tau faʻē, neʻe ʻi ai he faʻahiga koga neʻe ke logoʻi ifo ʻi tou maʻuli kātoa, neʻe ʻi ai hona fetogi? Neʻe au logoʻi foki Soana, he neʻe tupu lā tana fekau ʻaē, na kole mai kau ʻalu ki te fakamamahi, he neʻe ko taku aga foki neʻe mole fanana lelei ia. He neʻe hagē foki neʻe au aga mālohi, tāfito age foki ki toku ʻohoana. Koʻē lā tana sio ia au, ʻaē na kole mai lā Soana, pe mole feala kau hū ki te kautahi, naʻa feala ke malulu ifo ai foki toku ʻatamai ki lalo. ʻO au hū ai lā, pea fakaʻiloga ʻosi kia au te koga ʻaia. Pea hoko mai pē taku maʻu mai ʻaku kiʻi tamaliki, pea au hoko mai ai pē taku nofo mai ʻaenī mo taku kiʻi fānau, pea ʻi ai foki tona ʻuhiga kia au taku pipiki ki te kautahi. He au ʻiloʻi leva foki taku fānau ʻi tanatou kua lalahi ʻaenī, he kua lelei pē foki kia nātou te ʻu koga ʻaia. Tau faikole. Taku faikole ʻaē tuʻumaʻu ki te ʻAliki, taku pā ʻaē tuʻumaʻu kia Malia. Pea feala pē ke ke ui mai Sinita kia mātou fakatatau ʻi te ʻaho nei, neʻe ʻaoga ʻaupitō ia te ʻaluʻaga pea mo te ʻu tokoni ʻaia ʻo tau faʻē, ke ke hū ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te Tiasolo ʻo Malia, ʻo aʻu mai pea mo te ʻaho nei? Koia ʻaē Soana. Neʻe au maʻu ai pē toku lelei, he neʻe au tau pē leva foki mo te ʻu mahaki faigataʻaʻia ʻi toku maʻuli. Ko taku nofo lā ʻaenī ko te ʻu mahaki ʻaia ʻe tau mo au ʻi te temi ʻaia. Hoko mai ai pē, haʻu pē mo te ʻu mahaki, au, ʻe foaki mai pē e te ʻAliki taku fānau, kau tau pē mo te ʻu mahaki faigataʻaʻia. ʻO kaku mai lā ki te ʻaho ʻaenī, kei au nofo pē lā mo ʻoku ʻaia mahaki heʻeki pē lā. Kaʻe kua hagē foki kua puli, he kua mālohi pē taku faikole ʻae ki te ʻAtua mo Malia ʻi te ʻaho fuli. ʻIo. ʻE ʻi ai he kupu ʻo te maʻuli ʻo Malia, Sinita, ʻe feala ke ke ui mai ʻe ke toʻo mo takitaki ki ai ia tou maʻuli ʻae ʻi te ʻaho fuli? Mole he kupu ia, ko taku pē ʻae fakafetaʻi tuʻumaʻu kiā ia. Mo taku pē ia maʻuli faikole te temi fuli. Pea mo taku kole pē ʻae ki ai, kau falala atu pē, Malia, te temi fuli kiā koe. Ko pē taku faikole te temi fuli. Au falala atu, pea au falala ki tou ʻAlo. Foaki mai te maʻuli ʻae ʻo kita te ʻaho fuli. Neʻe ke hū ʻi te temi neʻe taki ai tau faʻe ʻi te kautahi, ʻo kau ki te kautahi te Tiasolo. ʻI ai he tahi ʻi tau fānau, pe ko ʻou mokopuna, kua nātou toe mulimuli atu pē ʻi te kautahi ʻaenī kua ke hū ai, Sinita? Soana, ko ʻenī, kua mulimuli taku taʻahine pē, ko taku taʻahine ʻuluaki pē ʻaenī, kua na muli pē au, ʻaenī lahi, kua na toe toʻo pē lā te taki ʻaenī, he neʻe au ʻosi taki te Tiasolo, pea haʻu pē ia ia hū mai, pea na toe taki pē te Tiasolo te temi ʻaenī. Ia. Koteā te ʻaluʻaga pea mo tau sio, Sinita, ki te ʻaluʻaga pea mo te maʻuli ʻo te kautahi te Tiasolo, ʻi te temi ʻaia neʻe ke hū ai kei ke finemui pea mo te temi leva ʻaenī? Temi ʻaia neʻe au hū ai kei au finemui te Tiasolo, pea mo te temi leva ʻaenī kua mātou nofo ai kua mātou finemātuʻa, mole kei tatau. Kua kehekehe pē. Sila ko te ʻu temi ʻae muʻa, he neʻe ko te temi foki ia neʻe kei maʻuli fakatahi te ʻu Tiasolo ia. Te ʻu palokia ʻaia e tolu, mai Hahake, ki Hihifo, ki Muʻa nei. Kei akonaki fakatahi nātou, kei ʻalu ki Lano, te ʻu Tiasolo akonaki ai, ʻe hiki mai ki Muʻa, hiki mai ki Hahake. Temi foki lā ʻaenī, mole kei hoko te ʻu koga ʻaia. Ko ʻenī pē foki lā kua sio, kua kamata lā te ʻu faikole ʻae ʻa tātou. ʻAenī foki lā kua tou fehikiʻaki pē. Kaʻe mole foki kei ʻatu te hahaʻi ki te kautahi ʻaia, Soana. Sinita, ko ʻenī kua fakaʻosi pē te talanoa mo taku fia ʻiloʻi meʻa fuli ki tou maʻuli fakakautahi ʻaenī te Tiasolo. Koteā pē hina kupu e tahi ʻe ke fia tuku age kiā nātou ʻaenī, ko te taʻiake ʻo te temi, ʻo ʻuhiga pē pea mo te hoko atu, naʻa ʻi ai pē niʻihi ʻe logo mai, pea fia olo leva ʻo hū ki te kautahi ʻo te Tiasolo ki tona hoko atu? Ko ia pē, Soana, ko te kole pē ia ki te kau finemui. He ko tomātou kolo lā, kua faigataʻa. Mole kei he tahi ia kei fia haʻu. Kua gaegae fuli te kau Tiasolo ia mātou. Ko kiʻi tau mātuʻa pē tokolua ʻo mātou kei mālolohi, pea mo mātou pē, mo au pē ʻaenī. Kaʻe kua gaegae foki lā tamātou kiʻi mātuʻa. So, ia Fala Emanuele mo Manuele, mo te finematuʻa ko Sapeta, mo te finematuʻa ʻa mātou ko Lusia. Kaʻe ʻe mātou faigaʻi foki lā te ʻu kiʻi fānau ke hū mai. Ko ʻenī tamātou kiʻi tama fafine tahi. Kua haʻu ʻo poaki mai, kaʻe hoki fakanovisia foki ia ki te taʻu ʻae ka haʻu. Kiʻi fafine ʻaia tahi. Kaʻe mātou kole pē kiā mātou kiʻi kau finemui ʻaenī foki, pe mole ʻofa he tahi ʻo haʻu foki ʻo tokoni, ʻo fetogi ia mātou ʻaenī kua gaegae. Ko ia pē ʻaenī kei faigaʻi, Soana, kiā nātou ʻaia kei finemui. ʻO fakalogo pē foki ia ki tanātou ia tui, mo tanātou falala. ʻIo. ʻO fakamālō lahi atu, Sinita. Pea kāiga ʻe mamata mai te afiafi, ko te kātoa ʻaena ʻo te fia ʻiloʻi meʻa fuli neʻe fakahoko mai ki te faʻe ʻaenī ko Sinita Toluafe, ʻo ʻuhiga ia pea mo te temi ʻaenī ʻe maʻuli ai te kautahi ʻo te Tiasolo ʻo Malia. Ke manuʻia pē te fai hūfaki pea mo te hoko atu, ʻe hoki tou toe felāveʻi vave mai pē.